Ningkan 2024 niphai isi kecheng arni akardom kadokave aphan sitame nelitum kachesong kevang rapet asu jirpo atuman ahin pensi nelitum aphrangsi nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Lasi kechengsi neli kaningje alam abang ke lalo. Nelitum keng pen kevang pini ladak Phut Sari nanglelo. Laso along arong arong sitame nangpulo. Lasi pini ladak Phut Sari along anang kele, ano bang. Ning kethe abang ke lapu-ansi aphrang pen ko-ansi ning kethe ma, la-an suse si ning abang kethe pon bomlo. Te ladak nanglitum nangkangkong, lapu-an muluk atum jakong nangkepidun, orang nangkepidun. Nelitum keklem kangtung abang ke ning do-etlo, sitame nanglitum sitame ladak akanghon, a-support nangkepidun, lapu-an suse si ning abang kethe pon tung chotpo. Lasi neli thihek pen kopi apotsi keng pen kevang ma, laso kachesong nangli laso alamsi thanpo. Lasi pirthe democracy adet along aphrang recho ahut abang ke nokbe si itum theklonglo. Warrior, ron kachedan apinpo. Inut apinpo, nokbe pulotangte, ron kachedan dolo pulotangte, bang kep bang ingkoi aphan pakrep un-e pulotangte lake nokbe si manbedetpo. Lasi halaso ke nokbe pulo. Lasi non akai ahut abang ke, democracy adet along abang ke, halason akachesong abang ke, ilitum non abang ke valid kalilo. Lasi non pirthe along ilitum kachesong pulotangte, choche junje pen akachesong ta do, lapen dharna kedo pen akachesong ta do, lapen mass rally, procession kedam akachesong ta do, asonsi prekjam prekjam do. Halaso angbong pen keng pen kedam, lata part of kachesong lo lata. Lasi inut banghini atum sitame kamang atum do, kopi akachesong si akeng pen kedam pen lapu atum do. Lasi ladak pen alam ke lahenlo, democracy adet along kachesong, la keng pen kedam sitame isi kachesong lo. Lasi kopi apotsi keng pen kedam ma, chesong nangkok ma, laso alam abang ke pu Angtong Ingti akehai pen sitame than pon atum, lasi neli thihek pen than unji abang ke lahenlo. Ilitum Karbi Anglong along non chelang damlo pulotangte, Karbi Anglong constituency along 26 angbong pen ke, along ingkoi abang ke IMA seat abang ke JKBA aso atumsi, halatumsi cheraidetlo. Ha nominated pen langdam pulo pulotangte, bang throk throksi si kedo pulo ke JKBA aso atum, non tribal atum. Laso ateng pen ilitum langdam pu la bang ke JKBA aso atum a-development a-council along nangcherai atum ilitum langdam pulotangte, kedam thip pulo, non ningkan ingkoi thomkep. Laso pen aphi lo pulotangte itum Karbi Anglong pu abang ke amen si dojotpo. Ke council a-CEM kangniji aphan ke bang grep hi ke, magic number bang grep hi. Non bang le tek ser tek bang le JKBA atum council along kelut dunlo pulotangte a-CEM ta halatumpo. Lapen council along keklem nangji ason anta halatumsi klempo. Anke ilitum abang ke Karbi Anglong pu abang ke amen si dojotpo, ilitum thangta klem un thekthelo. Vote arnivang sitame vote ingrengkong mati. Anta vote si ke ilitum akjulung er masi, vote ke bang ingrengkongpo lapu. Mo ke ilitum kachesong le hangjuk sitame halaso porang le rok pulotangte, ilitum kachesong asi sitame vote ke voso kangreng asonsi chemandetpo. Ilitum kachesong upo sitame bang nanglang le detpo. Ase halatumsi aphai ta ong nangpo, IMA seat ta halatumsi council ta cherai thippo, lalu pulotangte ilitum Karbi apu, mati Anglong aso atum, hana abang ke, halaso ta kachesong abang ke, non la vote ke voso kangreng asonsi ilitum asi ta halaso chemandetpo. Lasi halaso kaphere, non pirthe kelang ke phong ke, ove kimi isi apor kedo sitame phong ke. Non jakong kedo, arnam ichithi nangkebi ahut le ilitum klemkle pulotangte komantusi klem nang. Laso aning rot khut pen chechar ke kama si nelitum nangchekhang un-e si laso asai abang ke nelitum dengpon nangkok. Lasi nelitum akar-i ke isivet, ilitum a-constituency tin sitame Karbi atum dopet nang, emethang akhei, kejeng dati, ilitum dopet nang. Si nanglitum, pati ilitum Karbi atum an, nongso atum an, nangji nangji abang ke, kopi apotsi non setame council atum voter list seman nangji. Dhorom alam, lahai kadokave ilitum chetengledet ke, la ilitum Karbi pu abang movirdet lo pulotangte, dhorom ke lake ilitum neli methang sita Christian, komat ke Honghari, lapen son thakthak si adhorom kaprek kaprek aron kimi pen chenglok kaprek kaprek sita ilitum. Dhorom ke lake isi achujeng si chemandet ko, halaso arni nanglelo pulotangte, ilitum khei masi virdet lo pulotangte, dhorom to ta pisi ami pulotangte, Karbi atum masi avirdet. Non neli pangbar atum neli kepajutsi lo. Ilitum theklonglo, kadokave sitame chinipe do. Non Manipur along, kodak civil war asong lo, ron sosi dobom lo, kodak ate do. Kuki atum. Halatum Kuki atum nelitum chepangbarlo pulotangte, IAS ta halatum dopik, IPS ta halatum dopik. Ilitum Karbi atum chepangbar si. Haladak Manipur arlo along DGP sitame Kuki. Sitame alanglitum abang ke kasiksak nei bai kopilo. Update avedet lo. Update avedet lo, joine si lo. An non kachedam nanglo. Monit suri thilo.